दोस्तो, जेह्ड़ियां तुस एह् कताबां दिक्खा करदे ओ, कताबां नेईं, इंदे च बेशुमार क्हानियां, किस्से जुड़े दे न। और जेह्ड़े जींदे जागदे जां कत्थां, जिसलै तुस इंदे बरके फरोलगे ओ, ते तुसेंगी पता लग्गग जे इंदे बिच केह्-केह् छप्पे दा ऐ। ऐसी गै इक कताब ऐ, जेह्ड़ी मेरे हत्था च ऐ इस बेल्लै, कलमकार चरण सिंह। जी हां, कलमकार चरण सिंह। चरण सिंह डोगरी दा इक ऐसा कवि हा, जेह्ड़ा अपनी थोड़ी जेही बरेसा च गै, अल्प आयु च, सिर्फ 28 सालें दी उमरी च ओह् साढ़े कोला खिंडी गेआ। 22 अप्रैल 1941 गी ओह् बगूना ऐ, जिसी अजकल राजिंदर सिंह पुरा आखेआ जंदा ऐ, उत्थें सूबेदार भगवान सिंह हुंदे घर पैदा होआ। ते 22-23 जून दी दरम्यानी रात 1969 च बिजली दा शॉक लग्गने कन्नै उसदी उस्ताद म्हल्ले च, जे कराए दे उप्पर रौंह्दा हा, कराए दे मकाना च, कमरे च, उत्थें उसदी मृत्यु होई गेई। दोस्तो, इक 28 बʼरें दा नौजवान कवि डोगरी च जो लिखी गेआ, जां उसदा सरमाया जेह्ड़ा साढ़े कोल इसलै उपलब्ध ऐ, ओह् इस कताब च सारे दा सारा दर्ज ऐ। उसदी इक कताब छपी, जोत, उसदियां कवितां बी एह्दे च न। उसदे बाद च जेह्ड़ियां कवितां छपियां, ओह् बी एह्दे च न, जेह्ड़ियां उʼन्नै लिखियां। इस कताब प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री जी ने उसदी मृत्यु दे बाद कंपाइल कीती, जिसदे बिच डोगरी दे, उसदे कंटेम्परेरी, समकालीन जिन्ने बी लखारी हे, उंदियां टिप्पणियां बी इस दे बिच दर्ज न चरण सिंह दे बारे च। दोस्तो, चरण सिंह दी गल्ल में इस करियै नेईं करा करदा कि ओह् अल्प आयु च गेआ उठी 28 सालें दी उम्र च, ते इस करियै उसदे कन्नै कोई संवेदना, सिम्पथी दी वजह कन्नै नेईं। उसने डोगरी गी अपने उस थोड़े जेहे अरसे च गै किन्ना मालामाल कीता, में उसदी गल्ल करा करना। दोस्तो, अंग्रेजी लिटरेचर च दो इक ऐसे पोइट होए न जेह्ड़े बड़े अल्प आयु च गे उठी, पर उʼनेंगी बी इस चाल्ली चेता निं कीता जंदा कि ओह् अल्प आयु च गे उठी, जॉन कीट ते शैले। हालांकि होर बी बड़े लोक ऐसे होए जेह्ड़े अल्प आयु च गे उठी, पर सवाल एह् ऐ कि ओह् दो लोक जिंदी में गल्ल करा करना, अपने समें दे, ओह् 18मीं सदी च पैदा होए। इक ने 25 साल उम्र भोगी, दूए ने 30 साल। पर अज्ज दी डेट च बी उʼनेंगी अंग्रेजी दे बेस्ट पोइट मन्नेआ जंदा ऐ। रोमांटिसिज्म दी धारा जेह्ड़ी ऐ, चरण सिंह बी कुतै ना कुतै उस धारा कन्नै जुड़े दा पोइट हा। सैड रोमांटिक, दुआसी, दुनियादारी दे झमेले, पर उसदी शिल्प जेह्ड़ी ही, ओह् कमाल ही। उसने डोगरी कविता गी उस बेल्लै ऐसियें बुलंदियें पर पजाई दित्ता कि जदी दूए लोक अश-अश करी उठे, दूए लोक केई बारी केई ते उसदे कन्नै रश्क बी करन लगे कि यार, अस ऐसी कविता की निं लिखी सके, जां दो किंगरे, इक फ्हाड़ इक कंडियारी, ओड़क मूंह ते छड़ियां जीभां, इस चाल्ली दियां नज़मां। दोस्तो, इस दे बारे च तफसीली गल्ल फ्ही करगे। अज्ज में तुसेंगी इन्ना गै आखङ जे जेह्ड़े बी डोगरी कन्नै थोड़ा जेहा बी प्यार करदे न, जिʼनेंगी डोगरी साहित्य कन्नै थोड़ा जेहा बी कोई उन्स ऐ, थोड़ी जेही बी उन्स ऐ, उʼनेंगी एह् कताब कलमकार चरण सिंह जरूर पढ़नी चाहिदी। ते जेह्ड़े लोक अपनियें घरें दे बिच अपनियां पर्सनल लाइब्रेरियां रखने दे शौकीन न, उʼनेंगी एह् कताब उंदी लाइब्रेरी दे बिच जरूर होनी चाहिदी। ऐसियां होर बी केई गल्लां न जिंदे कन्नै अस गल्ल कर, एह्दे बारे च बी, चरण सिंह दे बारे च बी मुड़ियै गल्ल करगे, फ्ही गल्ल करगे। इʼनें कताबें च केई ऐसियां कताबां न जिंदे बिच केई ऐसे मायानाज सपूत जेह्ड़े न, उंदियां क्हानियां दर्ज न। एह् अस सारियां गल्लां जेह्ड़ियां न, फ्ही कुतै कुसै दिन करगे, बारी-बारी करगे। जय डुग्गर।